Lawrence nisihkâson Star. Ê-âyimôcasiyân ôma ta-pimiy-isi-mîskotastâhk, askihkohkân pimiy, mîna kîkway ê-nitawâpênamihk êkwa ôma. Nîkân ê-ohpipitiht sêhkêpayîs. Êkota ohci ê-sîpâyâhkênamihk êkotê, ta ôma sîkonamihk askihkohkân pimiy ôma kaskitêwâkamik. Mîna êkota ê-tahtiniht awa sîkopâtinikan. Ta ôma pimiy ê-nâkatôhkêt ta-kanâtâkaminihk, ê-môsâhkinahk asiskiy êkota. Êkwa mîna ê-tahtiniht, ê-mîskotahiht êwako awa. Pimiy sîkopâtinikan isiyihkâsow. Êkota ohci wâskâpayîsak ê-tahtinihcik, ê-nitawâpênihcik mîna êkonik tânimayikohk ê-mêstatahosocik. Mîna nîkân anihi nakâhikana ê-nitawâpênamihk tânimayikohk mîna êkoni anihi ê-mêstatahotêki. Mîna anihi nâway nakâhikana mîna êkotê, êkoni mîna ê-nitawâpênamihk. Mîna ôma, mîna ê-nitawâpênamihk ôma yêhyêpicikan, yêhyêwi-sîkopâtinikan isiyihkâtêw. Mîna anihi wâsênamâwina kâsîpêkahikana, êkoni mîna ê-nitawâpênamihk mahti miywâsiki êyâpic. Napakêyâpiy mîna ôma isiyihkâtêw, êwako mîna ê-nitawâpênamihk. Mîna ôki wâskâpayîsak ê-nitawâpênihcik tânimayikohk ôma yêhyêw êkotê ê-asiwatêk, kahkiyaw ôma mistahi ahpô êkâ apisîs.